Кӧрткерӧс районса Одыбын олысьяс зільӧны видзны чужан сиктлысь история. Тані восьтісны 100 вося керкаын медводдза частнӧй музей. А нӧшта дзоньталісны вӧвлӧм детсадлысь стрӧйба, кӧні ӧні меститчӧ экспозиция да культура керка. Чужан му радейтысьяс йылысь водзӧ миян сюжетын. Тайӧ патефоныслы 50 воысь нин унджык, но сійӧ зэв на бура уджалӧ. Тані нӧшта эм уна сикас чача, гортса эмбур да весиг духилӧн дзонь коллекция. Ставсӧ тайӧ видзӧ Одыбысь Лидия Габова. 7 во сайын, пенсия петӧм бӧрын, шуис сетны выль олӧм бать-мам керкаыслы. Восьтіс ассьыс музей, лэдзӧны сэтчӧ дон босьттӧг. Быд экспонат йылысь сійӧ вермас висьтавны дугдывтӧг, мыйкӧ колис семейнӧй архивысь, мыйкӧ ачыс ньӧбис. Чужан сиктлӧн история дорӧ муслун сылӧн ичӧт дырсяньыс. И сӧмын пенсия петӧм бӧрын лоис кад, медым тырвыйӧ пырӧдчыны тайӧ уджас. Я с детства с бабушками, с дедушками рядом. Дзоля дырйи уна кад коллялі пӧль-пӧчьяс дорын. Ставсӧ сюся кывзі. Меным став та эмбурыс зэв дона. Важ оласног дорӧ муслун ышӧдіс татчӧс ветеранъяслӧн сӧветлы видзны Ӧзын грездын вӧвлӧм детсадлысь стрӧйбасӧ. Тані восьтісны неыджыд музей, быд экспонатлӧн аслас история. Со, шуам, грездсӧ лӧсьӧдысь Алексей Габовлӧн часы. Налы 100 воысь нин унджык. Кысян станок, мый кӧсйӧны лӧсьӧдны сиктын олысьяс. Эм весиг школалӧн класс. Экспонатъяс чукӧртісны став сиктӧн, казьтылӧны водзмӧстчысьяс. Асьныс весиг эз эскӧй, мый ставыс артмас. А нӧшта найӧ кӧсйисны видзны стрӧйба, кӧні коркӧ олӧмыс пуис. Нам жалко, нам жалко, вот распилят, и всё, нам жалко стало. Вот. Стрӧйбаыс жаль, нинӧм кӧ эг вӧчӧй, косялісны и пилитісны эськӧ. Шыӧдчим сиктӧн веськӧдлысь дорӧ. Мися, колӧкӧ, музей сэтчӧ вӧчам. Коліс дзоньтавны вевтсӧ, вежны подувсьыс керъяс. Ӧд стрӧйбаыс ёна нин вӧлі важмӧма. Ӧзын грездын культура керкаыс абу. Та вӧсна музейын ӧні тшӧкыда чукӧртчӧны ветеранъяслӧн сӧветӧ пырысьяс. И вот решили, чтобы им можно было где собираться. Шуим лӧсьӧдны ин, кытчӧ эськӧ пенсионеръяс вермисны чукӧртчыны. Тані нуӧдӧны уна сикас гаж да аддзысьлӧм. Экспонатъяс сиктсаяс водзӧ чукӧртӧны. Шуам, важ керкаяс косялігӧн век мыйкӧ позьӧ аддзыны. И ветеранъяслы зэв нимкодь, мый чужан сиктлысь история видзӧмӧ ассьыс пайсӧ пуктӧ и том войтыр. Где он жил, вот этот Габов Алексей Михайлович, где жил, там в старом доме нашли вот этот колокольчик. Это у него личная вещь.